I aviá una escòla aquí, a l'epòca? Aquí i aviá una escòla, oui, oui, jo tenia l'escòla, allà, pas jo, jo non, jo soi una, n'i a que son encanats. Jo los solièrs, los ai chabits aquí sus los escalièrs de l'escòla, eh. I ai passat ma vida, i ai passat una desena d'ans aquí. D'ont èra l'escòla? Ara aquí, ve, just aquí denant, ve, a l'Ameriqui. Ves? E ben, pius un pauc a costat, a la premièra pòrta, es aiçò que i a dintre. La premièra pòrta èra l'escòla. E aquí n'avèm pilhat, n'avèm un de magistre. Un còp, e me remonda la filha, e la filha de, que si parlava un an dei cavals, dei mulas. E i avèm promés de ne'n tirar una rosta, que se lo rescontrariam un jorn. Mas l'avèm jamai pus rescontrat. Oh, minuta, eh, mon dòna, mas c'était une crapule, eh. Entre nos çò dit, o ti pilhava la tèsta, un còp sul taulièr e un còp contra. Oh, non, non, non. J'aime bien qu'on soit puni. Mas sabe, i avèm promés, mas l'avèm pus jamai revist. Èra de Vila, èra de la val de, aquel país de pas luènh de Niça, aquí, de, ah, lo nom me ven arreu, oh, tant pis, ça me passa de la tèsta. Enco. E los enfants qu'arribavan a l'escòla, charravan que lo gavòt, non? Ah, non, te parla, mas pres, aviam fach una conariá, que ara vòlon far parlar lo gavòt. E a l'epòca, la magistressa nos interdisiá. Nautres parlàvem patoès, date de patoès. E quand la magistressa: « Ah, tu as parlé patois, 50 lignes. » Oh, mon Dieu. Alors après un jour s'y met à parler français. E la magistressa nos punissiá, cada 5 minutas èram punits, n'aviam parlat, 50 linhas. E après que s'èra mes a parlar francés, e que sabiam res, ah, ne'n sabiam res. Alors, oh, rendes compte, lo vièlh que ti parla, coma ti parla patoès, la vièlha que ti raconta, ti parla en patoès, vai cercar un òu, vai veire se la pola a post, vai veire, oh, Madòna. E l'autre que nos explicava, de dire, tu as parlat francés. On est français. Oh non. Eh oui, je parle, mais tu comment, oui, tu vois ce que je veux te dire, mais toi aujourd'hui, tu le voulais le refaire parler. Et nous, nous l'avons interdit. E coma Pascal, lo li interdisses pas, hein, pas li contar que li fa parlar davant patois, li fa parlar, ves. Mas nautres nos arribac l'istòria. Ah, mai jo si parlava que patoès. Ah, non, non, ah, sabiam ren d'autre, sabiam pas. E l'autre jorn que ti vau far veire davant, i a passat una cava per lo fistibús. E ieu m'an fach parlar. Alora ieu dic que parlavan patoès, que parlavan, sai, e, bueno. E ma que ai franceses, di: je parle pas français. M'entend dire, je parle pas au français. E ça, ça a resté marqué. Coma tu, una conariá, una conariá, c'est pas ce que je veux dire. Je veux dire, je parle pas français. Perque parlava patoès, e mes collègues parlavan patoès. Alora, ma parlo pas francés, m'ai dit au français. Alors, ça, ça a marqué que je ne parlais pas au français.